Ser telespektater, byenveni pour en lot sesyon kestyon-repons avek kandida prezidansyel, Dokter Patrick Herminie. Dokter Patrick Herminie, byenveni dan stidyo United Seychelles. Mersi. Yer dan Lasanble Nasyonal ti annan en PNQ lo logmantasyon alarman lo lakantite lanmor ki pe arive dan Sesel ozordi e ki pe kontinyelman arive. E Minis in donn lenpresyon ki ofet lakantite lanmor pe desann. Dokter Patrick Herminie, ki ou panse lo sa ki'n arive yer dan Lasanble Nasyonal? Well, mon krwar sa ki'n arive yer dan Lasanble i tris, akoz i en lese delibere par gouvernman LDS atraver Minis pour anbet sa pep ankor enn fwa lo bann realite dan sa pei. Minis in zwe ek de konsep, ok? Enn, lakantite lanmor ki'n aktyelman arive. Apre sa ki zot in apel sa crude death rate. Minis in donn lenpresyon an servan crude death rate ki lakantite lanmor dan Sesel pe desann. Me sa pa leka. Parey bann manm US in fer resorti, se ki lakantite lanmor i pe monte. An 2020, par egzanp, ti annan 668 ka lanmor. An 2021, sa ti monte par 257. Evidaman, i pe monte, napa okenn dout la. Me ki zot, zot in fer pour zot ganny sa sif crude death rate pe kontinyelman desann? Zot in zwe avek sif. Ki mannyer ou kalkil sa crude death rate? Ou pran lakantite lanmor ki arive dan enn an, ou met lo ou popilasyon pour sa lannen, apre ou miltipliy li par 1000. Pour lannen 20 e lannen 19 e lannen 21, zot in servi popilasyon Sesel apepre 100,000. E la nou ti ganny nou en crude death rate ki ti ase o, dan en lenstans ti'n ariv 9. Me ki zot in fer pour 22 ek 23, zot in sanz popilasyon Sesel, zot in fer li ogmant par 20,000 anplis. Ki fer ki letan ou fer sa kalkilasyon la, sa crude death rate i vin mwens. Zisteman, ou pe dir nou ki pandan sa dernyen lannen la, avan sa, nou popilasyon ki tou dimoun ti konnen ti apepre dan bann 99,000, ok, les li in ariv 100,000, ki la en sel kou pandan zis en lespas 2 an, in fini ariv 120,000. Egzakteman. Ler nou get statistik an 2021, popilasyon ti apepre 99,000, pe al lo 100,000. E ler nou get statistik 2022, popilasyon en sel kou in ariv 119,000. I pa posib sa, unless ki ou'n azout bann dimoun ki pa ti dan sa nonm popilasyon an 2021, akoz par lannen, letan ou pran kantite pti baba ki ne, ou minus avek kantite dimoun ki mor, nou dwatet ganny nou en diferans 600. So, nou popilasyon i dwatet pe ogmant par 600, 700 par lannen. Me en sel kou pour li ogmante, pour li vin 120,000, savedir ogmant par 20,000, i sa ki nou apel zot in cook the book, zot in zwe avek sif pour donn lenpresyon ki tou keksoz i ok. Efektivman, ki gouvernman LDS in fer, zot in pran tou bann GOP holders, bann Endyen, bann Sri Lankan, bann Nigerian, tou dimoun, zot in azout ansanm avek popilasyon Sesel, zot in pran sa kantite lanmor ki'n arive dan Sesel, diviz par sa nouvo sif, e apre miltipliy par 1000, ki evidaman pou tonm mwens, e dir nou ki lakantite ka lanmor dan Sesel pe desann. Sa i pirman, mon napa en lot mo pour dekrir li, konman en bat latet e i tre malonnet lo par gouvernman pour esey anbet son pep koumsa. Si zot ti pran popilasyon 2021 e zot ti servi nonm lanmor ki'n arive, efektivman, sa crude death rate ki Minis i dir nou in desann, i ti pou tre o a 9.5 pour lannen 2022 e 9 pour lannen 2023. Savedir, realite se ki lakantite dimoun ki pe mor dan Sesel i kontinyen ogmante e ziska prezan, Minister pa ankor kapab donn nou en leksplikasyon. Dokter Herminie, konman en dokter, ki ou panse lo sa logmantasyon alarman dan lakantite lanmor ki pe arive? Wi, me sertennman, letan ou annan en sel kou en logmantasyon par lao 250 lanmor dan lespas en lannen, i annan en problenm. E pa oubliye ki 2 an pase, Minis ti rekonnet ki i annan en problenm e ti promet ki pou fer en letid, me i pa'n pran son responsabilite. E Minister in fail pour fer en letid lo kwa ki egzakteman pe arive. Lemoni parmi bann zonm i en problenm ozordi. Kantite dimoun i dir ou, mon papa, mon frer, sa msye ganny lemoni. Ok? Ou annan ou disan kaye. Minis pa kapab dir disan kaye i pa en problenm, napa nanryen pour fer ek vaksen COVID. Kantite dimoun i ganny pulmonary embolism, bann lezot konplikasyon disan kaye, DVT, eksetera. Apre, lot problenm ki letan ou get rezilta postmortem ou war, se lenfeksyon. Bokou lenfeksyon dan sa lopital. Napa zis MRSA, ou annan Acinetobacter osi ki pe antre, e li, i sipoze en bakteri ki viv dan salte, dan kosonnyen. Me souvan nou bann pasyan pe ganny enfekte avek sa. So, i bezwen rekonnet sa bann keksoz, i bezwen fer en letid e rekonnet, etablir korelasyon. E letan in etablir sa, prezan pran mezir pour rezoud. Pran par egzanp lenfeksyon dan lopital. Me sa, i pa en pti zafer sa, i en gro travay. Ou pa vini ou dir nou ou'n pas lapentir, ou'n rezoud problenm lenfeksyon, non. Infection control i en lasyans dan li menm. Be si ou pa admet ki ou annan sa problenm, ki mannyer ou pou tackle problenm? Dokter, okour Lasanble Nasyonal, ti osi Speaker ou ti remarke pour dir i ti klerman, i ti pe tro entervenir. Ou konman en ansyen Speaker, ki mannyer ou dekrir sa? Mon swiv Lasanble, sirtou PNQ, e mon ava dir domaz ki sa de dimoun ki chair, i tre domaz zot latitid. Menm enn ladan in dir ki li la pour protez minis. Ou pa la pour protez minis ou. Ou la pour fer sir ki annan en deba lib dan Lasanble Nasyonal. Ou pa vin pran kote dimoun ouswa kote lot dimoun. The Speaker i sipoze neutral. Me nou annan nou, malerezman, en Speaker, ki en Deputy Speaker, ki sitan angaze politikman, ki zot pa kapab arive fer sa diferans. Menm si zot in sorti lo zot komite, zot still annan sa mindset. Aprezan Speaker, a sak lenstans ki war ki minis pe al anbaras son prop lekor, ouswa pe al dan en pyez, akoz li Speaker, i entelizan e i annan kantite leksperyans, i anpes bann manm koze. Par egzanp, sa issue 120 000, bann MNAs, Msye Cosgrow, ti pe al konmans lev sa pwen pour dir, be hold on, an 2020, ou pa ti servi 120 000, ou ti servi 100 000. An 2022, 2023, ou pe servi 120 000. Eski ou kapab konpar lede ansanm? Be ki'n fer li, moman ki war ki pe al sa direksyon, i koup mikro. So, lekel ki perdi ladan? Se lepep Seselwa. Lepep Seselwa ki pa ganny sans konnen lavre realite. E apre, son lot problenm, se ki sa i ganny manage a nivo SBC. OK, si ou get news SBC lo PNQ, zanmen ou pou konnen ki'n arive dan PNQ si ou pa'n war PNQ. Akoz zot donn ou en zistwar one-sided, e SBC zis in vini, in pran sa ki minis in dir, e in repete, san ki annan en deba enportan lo sa size. Me pour lanmour de Dye, nou pe viv dan demokrasi. Let there be a debate, les diferan dimoun eksprim zot lopinyon. Ou konnen sa ki'n arive yer dan Lasanble, i trend ki pe arive dan pei anba gouvernman LDS. Zot kontinyelman zwe avek bann sif pour donn lenpresyon ki tou keksoz i OK dan pei. Zot manipil bann sif. E nou annan plizyer lenstans. Par egzanp, kantite touris ki vin Sesel. OK? Zot pa dir nou ki dan sa ta touris ki zot pe dir pe vin Sesel, i annan kantite bann dimoun ki returning residents, ki strikteman pa kapab konsider zot touris. Ou annan bann GOP holders, ki zot osi pa kapab konsider zot touris. Apre, annan kantite dimoun cruise ship ki basically zot pa fer okenn depans dan Sesel. Me akoz i en gouvernman ki donn lenpresyon ki tou keksoz i OK, i pran tousala, zot ansanm, i dir annan en ta touris dan Sesel, me selman ti guest houses i dir ou, i napa touris li ozordi. Ou war, pri lavi osi, i menm zafer. I dir ou pri lavi, napa lenflasyon, sa, i zis en sepa konbyen poursan, be ou ek mwan ki al dan laboutik, ki pey elektrisite, benzin, eksetera. Dir mwan kwa ki'n desann? Fromaz Kraft ozordi pe vann 65 roupi. Ou dir ek nou pri lavi i OK? Nou dakor lo krwasans ekonomik. Fitch i dir nou 1.9. Prezidan i vini i dir nou 3.5. Zis parey sa deklarasyon fer par Prezidan, dan son convention rally, kot i dir, e i dir sa avek bokou konviksyon, ki lanmwatye hall NSC ranpli avek sez, i pran plis dimoun ki en laplenn foutbol Anse Aux Pins. Konmsi en dimoun dan son right mind pour fer en statement koumsa? Be sa i politik LDS, kot i krwar ki si i kontinyelman repet mansonz, i pour efektivman apre letan vin laverite e dimoun pour krwar dan zot. So, nou pe war en trend sistematik, kot annan en gouvernman ki pe fail lepep Seselwa, i pa pe reisi amenn byennet pour sa pep, bann promes ki ti fer, i pa pe kapab delivre, aprezan ki reste li pour fer, se anbet lepep pour li kapab reste o pouvwar. Se sa ki'n arive, e yer nou'n war en legzanp tipik.